Alala kilim yapsu atsü salem jihuka mükheahshihchoh. Khihni isa jipürünü kingande nyude arükhi thünio khülang ching khihni ha Sangphur kiulong mung chishe isanü shutulung khülang ahoride isanü leangkhi lude amungbü la. Jumonü alalanü mulongkeang chingnü tamkhüntamnüde müngühmühi thsüde amungbe lümanü. Thakü münchi tankihde ba münchi manangde kheoka mükheahshihchoh. Opening program, date 5 August 2021. Kim Tija. Chief Guest, Shri Apong Janger, Speaker, ENSF. Münchi bebuh, P Toki. Münchi akhinashu, tamkhüntamnübe, Reverend Z Sangyu, Pastor, SPB. Alangkhi yuthabü, K Shupu. Khünsübü, Middle Sporting Club. Thukhum jihbü kim, Captain, Middle Sporting Club. Handobuh kim, handobuh hode ahorpü kim, khipkhit jihbü kim. Exhibition match hanangde alaba. Thakü hakim nirmale isanü münchi akhinashu thsüde lude achoki Thrünpuh arung lude tamkhüntamnübe Reverend Z Sangyu, Pastor, SPB, api kilim bang kim zojihchoh. Tamnam lon. Nimung tsüngre kam alala kurungkheak akeanangbuh adungre isa Thrünpuh. Khihni nimung yapsu kim atsü, sanung atsü müngühjihkhi nü mungshichoh. O adungre isa khümkhitde kamshihchambonü nü tsüde zojihchoh. Isa thsungkheaknü nimung atsüdakbo, münchi atsübonü nü thsaküma zojihchoh. Isa bebuh jipürü kim chingnü Medümnio de athakhi ha münchi atsü nünü zojihkhi nü mungshichoh. Isanü bebuhrü rhimo kinangde yung tütüshe nü Khrista yakli yande isa akin akeanang ayannü nü mungshide lachoh. Junangde ki kam ha kam chingshe Medümnio mung chingnü ha ching nü tsührübonü tümü akeanang ha lamlam daoshihpü ha ju Medümnio football fest de thsübah le ha akeanang thsüla nünü müngühjang alomi shi asühpü kihchang kempü khülang yung tütüshe ha münchi luki hode she nü Thrünpuh müretahpü, isa shi ching shi alü rangzahpü, me ching rangzahpü, mükheahmudu ankhi ching rangzahpü thsüde nünü müngühjang de abuh nü ki tamnam nüchoh. O adungre, hanangde münchi atsüdak khülang Sporting Club hode küpü thsakambah la nü yamnarü isa handobuh arübah la api hode isa ki thiyu atsüdak thachoki ankhi pü nünü müngühjang tüsho nü Thrünpuhnü api she pütsü limbeang. Ha ching kiulongdo thsürü organizing committee bebah le ahorürübo küdükhüh khunung thuruk khiungde thsakambah la tüsho publicbo küdükhüh mukungbah la nü Thrünpuhnü limbeang. Chaka kim ching isa shihcham apuh akulu de thiyu thade münchi küdükhüh chipchipde atanü sümbü tankihde aba hoju alala ching nünü limbeang de Jisu mung ching tamnam cho athrünkhi nü mulong thsang. Amen. Makshe nü tamkhüntamnü kihching Thrünpuhnü isa kilim limbejihbah de akin ato zücho. Alangkhi yuthabü K Shupu, api kilim biang kim zojihchoh. Yapsu atsü. Yapsu atsü. Medümnio asüh tümungba, ju shi müthakukde. Yapsu atsü. Asühbah Medümnio. Achangnü thangda. Nüsa alala kilim biang kide. Gunre jide, akin jide, gü miku yakjibla. Ajing kin jide alaki, Medümnio Football Fest Program Moderator, Hajing isanü kin jide, gunre jide, langkiki isa yo handobuh. Shri Apong Janger, Speaker ENSF, hajing julung tsüsing ne küdükhüh arübah lela, isa lung, isanü kin jide alaki, Phiri Nyakbu, hajing club representative küdükhüh arübah lela ne, küdükhüh akulim abulim public bo. Mukji mubo wale abinü kwa kya de binlane. Nüsa alala kilim isa Middle Sporting Club hode asühde langkichoh. Tüsho asühbah Medümnio. Tunyo salem chongshihchoh. Kya ka alangkiyu tabu yukjala. Alangki yu ju julanga. Tüshe hajing ni kyamsho program ju makshe yu thamu mülade wacho. Wacho moni kya kane, isa yu chief guest mari de, chief guest ne tu müthai de ine, hade gurus wa alala kilim biang, makshe yu thangila. Hajing isa yo chief guest, Shri Apong Janger, Speaker ENSF, hajing nü kilim biang kide makshe de de thangila. Tümüde isa lümtsüne de lachoki, nünü asüh de lang, nü lumi güsü sumkyak shua ahori de, nü kim maban de zachoki, isanü thiyu khalang kyungchoki, nünü asüh de lang. Langkiki sumkyak kide makshe de de, hajing nü kilim biang isa Middle Sporting Club hode, nü kilim biang makshe yu thayuk jicho. Nü lung ariki hajing Mister Gihodo, Council Secretary, Mister Shokhyamong, GB, nü ki nü she isa yo handobuh lung, nü ki ki müzala la she, api lung yanrung de arübah le, isa lung lamlam de, kyungba le, mung alu shi ki sumkyak, kide makshe de de, isa Middle Sporting Club thacho. Hajing, mani ki buching makshe de thangi ki ju tümale de sho, isa gulung sübo kilim biang kide makshe de de thangila. Tümüde, nüsanü isa hamlang luji kya, dishe, nüsanü agube süwale kya kishe ground maintenance alala, disho hojuching isa Middle Sporting Club nü tümü ye nü bala nü, nüsa bonü isa kilim biang zuzu side, thiyu küm alala ji kukde, isa kilim biang shua ahur ki sumkyak, nüsa kim, nüsa shua jimba ki sumkyak, kide makshe de de, isa yo council bo alala kilim biang, isa yo Middle Sporting Club hode, makshe thayuk jicho. Team members bo küdükhüh arübah lela, nüsa alala kilim biang kide makshe, isa ha Medümnio Football Fest 2021 ching, Middle Sporting Club nü organize wa lela kijing, küdükhüh team arüdo, nüsa alala kilim biang asüh de biyokcho, tüsho kide isa Middle Sporting Club nü, isa yo, isa kilim biang cooperation ji ki sumkyak, kide makshe de de, lang kide thayuk jicho. Hajing public bo, küdükhüh akulim, abulim, awung kyak, aku kyak shukhama binlane, nüsa alala kilim biang kide makshe. Nüsa müla kela, akyar müla sho, bol ahor rüwa, süduka wacho. Dishe nüsa bonü, gimza mübaji, sangi ga mübaji, gehi ga mübaji, asüh dilang. Kini organize wale ala kijing. Asüh di arüwa kyarung di bin ki sumkyak. Public bo küdükhüh arüdonü. Nüsa alala agimpü aduba tümü müla tüdüshe. Nüsa kilim biang isa Middle Sporting Club nü tünyo salem. Tüsho nüsa kilim biang asüh di ground ching müknü langshe kya lujiang de, asüh di biyokcho. Hajing kim khülang lobah ngüla. Isanü ha thünio sungkheaknü tümü atsü kam tsükamba le alakhi shiung nü jimpung a atsü kü tsükamba le isanü thünio nyuwa le arang dasa jiyok ki a kishiung dishe nü lümlung khülang lune ki hodenü isanü jiyok do nünü asühde lang arükhi sungkheak kidi makshe. Disho isanü aji wüdümü mülade dishe kheakü ha kim ching Middle Sporting Club nü dümükü tsamba tsükamba lila hojumonü ju nünü nüji pungkheak nüji bale asühde lang kheak luji sha zuwa. Isa yo chief guest. Isa yo chief guest a akheaba azürü nangdishe khülang kheak ashimbur nangdishe abi isa ENSF, ENPO, hoju rhimo ching abi kiri mulong jide lang zacho. Disho abinü rhimo kiching mihtsürübonü mulong lamde, disho mulong dode rhimo de ki isa nangjo. Isa lanü kam asam ki dam kheak lujan. Haching abi lung arere Mister Gihodo, Council Secretary, disho Mister Shokhyamong GB, ani shi ara lasho, müjo wale nige ji pungkheak june, ji pale tsamba ani kü lang kheak luji sha zuwa. Nüsa droshi wale gulung siri ju ucho ye. Nuk ayuk nangde, lümlung ayuk side, gulung dosi kiching mengemi sishang de de. Hoju lümkit de isa Middle Sporting Club ne, nuk kalang kalang. Kide isa Yagor Council, hoju kilimbiang jihcho, hojumonü nigena asüde langke luki sungkyang makshe, isa alalanü kamasam ki dam kilo lujana. Alala tumonü mangusha. Alang kiu, thakhi dingyak, Mr. K Shupu, nü kilim makshe, makshe kilo so. Khün thsüpü Middle Sporting Club arübo kilimbiang kim to jihcho. Adungbu nü mungshicho, kini haki matü. Dünyo münchi ki matünü müngajido. Adungbu nü limbeki amütan tüchan. Münchi amüyung nünü gümcha. Hamidim nyo münchi amüyung. Kini dünyo münchi abu takamba isa. Abu atürü di shomi amüsü münchi. Kini hatini wasili langki di mula. Akyamaran malabunü mangamahi lasha. O isa limbere lemika atü. Inü butü dinayim dila chuki. Machinü mika atü isa gijiki. Nalimbiki alala ching trembo mangamahi lasha. Kini dünyo münchi abu takamba isa. Abu atürü di shomi amüsü münchi. Kini hatini wasili langki di mula. Akyamaran malabunü mangamahi lasha. Münchi amüyung nene künjang, amüdüm nyo münchi amüyung. Kini dünyo münchi abuta kamba isa. Abu azürü de shomi amüsü muchi. Kini hate nyo asüdi lang kidi mula. Akya mare malabu ne menge mehi lasha. Medem nyo mencha meyung adung bu ne limia. Nüsa khün thsükhi ching, Thrünpuhnü alimung ishiang. Thiyukhüm jihbah kim, Captain Middle Sporting Club, api kilim yang kim to jihsho. Makshe, ha ching isa yo handobo, tüsho ha ching isa yo head gaonbura bebah le council küdükhüh arüdo, tüsho team aban chingnü küdükhüh arüdo, nüsa kilim alala thiyu salem de, thakhi jihcho isa Middle Sporting Club hode. Thakhi thiyukhüm jihbah kim. Team captain chingnü khülang khülang, ha kheak alashihpü mushucho. Inü akheba, ju ching nüsanü i yande akheba. I team captain ahori choki, alala mung chingnü, alala ki, ha thiyu shi ching, alo kicho, ha 2021 thiyu ching, football, miyam rikya, ahori choki, amujo tüsho, mungzu chingnü ahoriba. Makshe. Makshe. Thiyukhüm jihkhi ching kim alala hode, ju mulong kheak thsüzoba le, akheam thsüde, tüsho akuk ngüde amungbe. Ju tam khüntamnüde, alang tikhi. Thakhi jihcho. Handobuh kim. Handobuh hode ahorbah kim. Khipkhitchihbah kim. Ju api kilim müla jihcho. Nüsa alala ya fade. Ha ching reji alaki Middle Sporting Club nü organize thsükhi, Medümnyo Festa chingnü football match organize thsükhi, bingi bebuh Mr. Dogi. Tüsho ha ching isa lendüla nünre jihla ki isa yo head gaonbura, nünre bale gulung sürbo. Tüsho ha ching kiulong chingnü küdükhüh limberü warala. Tüsho isanü lendüla nünre jihla ki Reverend Zid Sangyu, Pastor SBB. Tüsho alo darübale abiyo lady wife. Akhuhbe ching abo, I on behalf of myself and on behalf of the Eastern Naga Students Federation mung chingnü, nüsa alala kilim biang, Medümnyo asühpü salem de khiungshihcho. Akhuhbe ching abo khürümü mungshihcho, tümüsüki tüsho, abinü, abi hodenü, kiuto yapsu nimung atsü, kim atsü, sangdung atsü, zojibale, kiuto yapsu isa asüh de, shorukhu alo chiki zungkheak khürümü mungshihcho. Mai ki buchang abo, kheakü Middle Sporting Club, limberübo, office bearersbo, küdükhüh la, nüsa alala kilim makshe jihcho, nüsa hodenü, hade program organize thsübale, ju ching abo i jiu ki sungkheaknü. I kilim biang privilege, tüsho prestige khülang, tüsho i kilim biang honor thsüshihki, khürümü mungshihcho. Kheakü halin ching abo inü kide athabuh thsüde tümü müla. Tümüsüki tüsho alalanü mükheahla. Kheakü le drug zibesho. Alalanü A ju mükheahla, B ju mükheahla, yes ju mükheahla, no ju mükheahla. Tütüshe alo darübale mükheahkheashe, sososhe, athabuh thsüthsü, asokbuh thsüthsü, tüsho ju kilim biang ju isanü khiungjibuh thsüthsü. Kiuto yapsu isa Medümnyo Festa, tüsale kheakü, isa jipürü tünyo, Medümnyo, de khülang lakhi ching abo. Isa Middle Sporting Club hodenü, kiuto yapsu sports khülang organize thsüdo. Ha sports organize thsükhi hodenü, münga mi thsüshihbuh ju kidenü bela. Dale, we play sports to learn discipline and to keep ourselves fit and sound. De. Ahihkhüh sports playerbo yakzüki, why are you playing sports? Tümüsübe sports kilichoh de züki, yakli ako müthribe, tüsho mürülung lakhukbe, tüsho ishihpü ibang ju takde alashihpü thsungkheak. De, this is ha ju khülang ah. Jumonü ha ching abo sportsbo, küdükhüh, I mean, sports ching kilibe club küdükhüh arü la, nüsa la yo me all the best thachoh. Kili de achoki lümkhüh atsü, tüsho rükri atsü, tüsho khülangnü khülang ya, yakli atsü kheahkheahchihlude. Kili de alibe mürang ah. Nimung kulokhüh kili de alibe la, jurü alala ching abo müyurishihde. Nünüshe nü küdah thsü safe thsülode, nü küdah thsü nünüshe kümbanglode, junangde nüsa borüshe kümbangloshe de. Hade kili de liang, de ki ju sporting clubbo. Ha ching abo küdükhüh team membersbo alala nüsa kilim yang thajungchoh. Kide apsu ha ju privilege kiki, ha ju stage kiki, hode inü thiyu akhi küthabah. Ju isa general perspective. Kheakü inü practical term chingnü akhi küthabah. Jumonü ha ching abo berübo küdükhüh la, tüsho kiulong doserbo küdükhüh la, limberübo küdükhüh la, tüsho jingnangbo küdükhüh la, nüsa alala. Akhi küsüshe kheamnümde ankhi thalushihbah ju mushuchoh küla. Khihni isanü thachoh, the world has been changed. Alomi a müthri ala, de isa alalanü thachoh. The world has been changed. De. Alomi a kheak müthriabah do de alanü thachoh. So, everybody says that. Azürünü azürü khiungnü smartphone lagila. Ashimberünü ashimbo khiungnü kheaküshe smartphone lagila. Mürerünüshe lagila, yochirünüshe lagila, alalanü smartphone lagila. Why? The world has been changed. Alomi a müthriabodo. Kimishe junangde kheakü müthri de bükamaodo. Jingmüshe junangde fashion jingza bangdo. Gu bishe kheakü fashion kamaodo. Tümüsüki she alomi ju müthriabodo. Tütüshe inü la la sidi akheahchoki. Mürü yo, yo amütha. De. Mürü mihtsürü yo, yo amütha. Drüktrük alala ching thachoh. Ju kheakübo hobale bubu drük ching she thachoh. Tütüshe alo thabale isa yo thabah. Isa alalanü the world has been changed. So we need to change our society. Alalanü thachoh. But whereby I don't see any change. De. Alomi a müthrido de püpüm de thachoh isa alalanü. Cho kheakü halün ju buba ju de. Kheakü halün ju buba ju de. De berübonü she de ju thachoh. Tütüshe alo darübale, alomi müthri ki adungto ju nü yo mindset, nü lümlung yakli ako, thiyutha khünta lümlung ju müthri sholang, alomi ju müthrido de thabah. Tünüsa, mürü lomi kheakhibale, mürü lomi kheakhibale, example. Inü European countrybonü kheakübo tattoo lakchoh do, tattoo. Juju arju tattoo juju sticker ikichoh, sticker. De. Sticker ju pen thsüchoh, pen. Bang kheakübo ju tattoo khülang lakchoh juju. Tütüshe alo thabale isanü küde thsüchoh le sho, isa thi ayuk de lakaluchoh. Cho. Thi ayuk de lakaluchoh. Thi ayuk de lakalu a juju kheak permanent kamachoh. Juju kümkishe makide bachoh. Jumonü isanü alomi yamba. Kinshido lün ha müthrido le, halün müthri ki ainü isa she amüthriba de ha thala bu lagila. Mürünü tümüsüchonü julang asüba de she de lümjung. Tümüsüki de mürünü tümüsüchonü julang asüba de alümchokinü, inü akhuda example thakiro. Tattoo mürü sticker le pen thsüchoh bang kheakübo. Sticker le pen thsüchoh. Tütüshe isa ki ju kheakhiba, patsüde akham laba de khishe thsüba. Khüki khütsüde lakaluchoh. Dale ju permanency kambochoh. Judia. Jumonü berübo, khiumungbo, tsürü nirubo, ha ching küdükhüh arü la. Khihni lün a müthriabado. Jumonü isa she müthrianü. De. I she amüthribo lagila. I belo wale thachoh ju. I belo wale thachoh. Lümlung yakli ako thiyutha khünta jingtsa limku. Ha müthri sholang alomi a müthrido de thabah. Unless I don't change myself, then I should not say that the society needs change. Cho. Irangdung yakli ako thiyutha khünta, ikheak thiyutha khünta amütsü lakhi, lümlung yakli amütsü hambah le inü ki, alomi amüthribe de, thabuh ju akham lade. Makham. Cho. Jumonü akhude i thsübulang, nü thsübulang. Nü kheakübo thiyutha khünta lümlung yakli ako amütsü hanü lasho. Lungkang lungriba hanü lasho. O khülang lümkhi amütsü, lümnga amütsü hanü lasho. Ju müthriang. Ju müthriba dong mianglang. Isa alomi a amüthribe a. Cho. When I'm changed, de, when I'm changed, then the society will change. I müthri ju lang society ju amüthri wa. I mümüthri ju khiungde society ju mümüthri. Ajo practical points na choine. Ju no bero ro, khiungmung ro, tsüro nyi ro, tsüza nyelo. Isa she mür yampu nyela. Isa she mür lung za nyela. Isa she mür na, künangde asü chon, junangde asü nyela. Tütüshe, kümkin na reality dem ching aru lo wane. Yamuk shina maria go zanzan. Thiyutha khünta amütsü mütha zanzan. Lümlung amütsü müjia shi zanzan. Klan na kalang pai wa shi zan, khen wa shi zan, lung khong shi zan. Winre ja shi bu bu mu sha. Mak shi ta shi bu bu mu sha. So how are we expecting that our society will change? Isa society ju amüthri wa de ju gud sing lüm la le. I kheak la ki yakli ako ju inü müba phulu sho ki khiungde society ha ju ha. De. Khunung ha ju ha. Gulung bu ha ju ha. Isa district ha ju ha. Isa lomi ha ju ha. Amüthri wa de de lümchoh. Isa nü lünü thade na arü hinangde. Ya isa Yimchung. Do, isa Yimchungrü. Yimchungrü, Yimchung de kya ha meaning müla. Ha tümü she ma kyukcho. De. Ha tümü sign-in phonetic tümü ching she müla. Tale amüthri ki ju, kiri amüthri ya, Yimkhiung sa amüthri ya. Cho, Yimkhiung. Yimkhiung de sa amüthri ya. De sa le, yanachi de arü wa le. Tribal leaders bo ne be wa le. MLAs bo be wa le. Dusho intellectuals bo, gede ge, jukshi limbir bo, chingabo, apart from that lan. Ala nang rong achi de arü wa le. Hünyi de Yimbo rü, government nü, Yimchungrü ju, Yimkhiung de, müthri ju do. Tale, khungar zibe wa le, mungji je wa le, mung ju maye de la la sho, tuksa de la la sho. Mung ju maye sho, abi kheak ju, tsünü kheak lang la sho. Tale bir wür na, amung aju maye la. Amung aju maye la le, amung chi ji bia. Desa abi mung ju müthri lo ji sho. Ju nangde, isa Yimchung, Yimchung, thade la wa le, kinyi, de, kinyi isa ju Yimchung. Tümüsüki sho isa ju Yimkhiung de jila le de sho. Alala roku yimachi de la wa le kyungba alawun Yimkhiung de thakit pa le ardo. Tale government nü kya amüzan ju kimching ju isa mizrü bu mülaki ju nü. Mürü mizrü o ju nü Yimkhiung za chida zo kinang de. Kingi ju isa kida sü rülang lo lu do. Tale Yimkhiung za rülang lo lu do. Yimkhiung de za le rülang lo lo kinang de. De. Yimkhiung de sa rütlang lua, trütlang lua luki nangde. Atsü wa de lümla. Münga lua de lümla. Isa she amüthri wa de lümla. Cho. Mai ngi ba sa cho ina. Khungarü mung ju ji ba le abi kheak ju mai ki hoden de tukse de lang la ki hoden de abi mung müthri lo ji ba le lang. Abi ju ashi bu ju ki de ze le, le zo de ba le mi ze kam cho. De thade la kinang de. Kingi isa Yimchung, Yimchung de thade la wa le. Kingi isa Yimkhiung de jido. Tale Yimkhiung de aji ki chingabo isa lala münga mi sishi wa. Yimkhiung de jiphula luki chinga isa alala münga lima wa. Dale juju kuda abia le, düsho adan thaki nangde. Lümlung yak liako tüda künda jingza lümgu chinga isa khide adanado de alabanü. Repeat lo cho. Khihni isa lün ha ju ha. It's a modern digital world. Khyakna she, wiki lo ha ki high-tech world kam lo. Cho. Modern digital world khyakna she, wiki lo le high-tech world kam lo. Ju lün ching awe isa ju düm lün ching da chu da. Nü küda sü da, i küda sü ji lema sha. Berü wo khyung wo. Mürü yam phula shi miyam phunü lama sha. Nimung kudu ka lang nü phi nyiri mung thada abimbo. Nimung kudu ka lang o mürü mung sho amba thada abimbo. Nimung kudu ka lang o kinu ka ba shida mungbo. Lunga shida mungbo. Ba bu luang juju. Khülangnü khülang hünde ja shi umrang. When you respect yourself, when you respect yourself. Nü küda sü de nü zangrü hünde ji lasho, automatically nünü nü miyambo, nü miyambe, nü hingrübo ju hünde jiwa de thacho. Jumonü self-respect is very important. Ha lün ching ju tümü sho, nünü phiyak tamsho mürüshe phiyak atam lowa. You wanna give respect and take respect. Azürü sang, azürü sang, ashimbirü sang, ashimbürü sang, mürürü sang, alürü sang, yochirü sang. Shebe shebonü arihako de alabanü. Ju lang müngüm ya. Isa ha lün ching a lün labu arihyo. De, kyonyorübo, bezürübo, kyomorübo, birübo. Lün labu arihyo isa. Shenü thako amüla, ha de bimba she aribe ka midüm yu ching a isa shorashe lokula, müshorashe bokula. Tümü thako amüla. Gale, tüjua jowa. Heaven, thüning kiulong ju kuju ade. Shenü thüning kiulong ju bale arihede. Ke shebe na arihede nüsa. Isa shenü arihede. Shenü thüning kiulong ju mung bale arih bale, apa cho thüning kiulong sha jude. Rangyam de la mungcho ade, rangyam de la bincho ade, da ke shina thaba. Alomi ching lachoki, khülangnü khülang muzhoachihde, khülangnü khülang rüblejiachihde, nü yakdung mülanü ju jiachihde, jichungachihde, khülangnü khülang müsümachihde, asühde alaki yak kiyoba tümü müla. Cho. Arang lachoki muzhoachihang, dü thachotsünsa, ashishu bang la jude, jipdang buinü wümüla. Arang lachoki tüda künda tsü thaji wümüla. Tüna shiaba shu thaki ju tümü lap müla. Isa ha ju alomi ching arihya, vide verbose khülang song arihya. Alomi ching a lasor guhya, amü lasor ju arihya. De, alasor guhya, amü lasor ju arihya. Khihni alajing sherünü, shebe shebonü arihako de. Mürümim alala shakako, alarü shak alala shakako. Desho, chakü, jingkirünü mukdoko shungde, alala shakako. Arihako de, tüda künda atsü tha de alaban. Ju khyak kiyoba tümü müla, cho. De. Ha chabo adi khülang da cho. Isanü mungshi mungto khide lunye cho. Do tiju. Mungshi mungto ju khide lunye cho. Dede she, nü shojim suna laki khyakna. De, nü shojim suna la khyakna. Amüsa juni Bible khülang refer cho. Nü shojim suna laki khyakna adobe jun. Mung atsü shinü a mungshi jikhi. Cho. Abia zila de. Ala lakit müla lala she, nü yak liako kya wale münü zila de ki julang adobe adünsa, alar khyakna ju adobe. Cho. Nü tan, nü lümlung, nü jingza, linggo, zikhi hodünü, sher nü mungshi jünü ju julang adobe. Ju mung julang adobe adünsa, alar julang, alar adobe. Ju, suna laki ju adobe. Jumonü, yürü, bezürü, berü, ha ching kütü kü mühi ala. Adan thaki nangde. Isa shimbirü yang bu bu mürang. Dale, juju isa kiri asübe le ju, adan thaki ju, ha kim ha lün ching ju kiri alabia. I thaki nangde. To respect one another and to love one another is very important than nothing else. Isa alo dar bale. Isa lala na, isa society amüchibe. Isa union amüchibe. Isa kilomo amüchibe. Isa lomi amüchibe. Alan thacho. But then, unless icha kabu, nicha kabu, tüda künda yak liako. De. Lüm nga amü zila lasho. Thade tünsa. Junü münchina amüchibe de thakyo. Yako müchi wala amüchibe de thabe. Imu müchi da alomi amüchibe, isa kilomo amüchibe de thacho. Ha chabo zürü yiro kudu jitanü. Tuju ajo. Berü bu ne yakle azü shiga hu kilala sho lo ajo. Inü ki yak lang thacho. Dede she makam ki yak liako khülang dinji de nga lasho juju ba. Ibu na ain kele, ibu na asi kele, ibu na ata kele tu sho so misek su shi ata lang ta. Makam mi shi asuk la asuk tu sho ju mu kyo. Len mütri ki nangde nü nung mütri. Len mütri ki nangde yak lako mütri. Len mütri ki nangde jingza limku mütri. Nünü künangde smartphone lagi su. Nünü künangde kimi azü lagi la. Nünü künangde hairstyle mütri la. Nünü künangde lung la. Junangde akhude nü yak lako mütri. Yak lako mütri nü. Azro nüza wa nü beru bu yak nde ji umrang. Jumu yak bu nde ji umrang. Chingir yak nde ji umrang. Limbir yak nde ji umrang. Ki ase yang, ami hi ami ase yang, ahibi yang yang thachoh, kitabi manu no hoidu. Arang lachoki nibe nubu muju dala umrang. Shia washo nibe nubu ju thalala sha asiribio. Nibe nubu undre ju umrang. Shia washo shuk shuk sha asiribio. Arang lachoki mumujo dala wale, arang lachoki beru buru manyi dala wale. Shia washo boxing she muda she da khaim ne ju da. Tholo mure ba. Judi ala ya khaim ne to wa ya dra boxing ju ne kha she bi wale. Arang lachoki beru yu anyi dala umrang. Arang lachoki kumung re limbe re yu anyi umrang. Alo dari wale beru bu ne zirbo ju kenang de sho wa ju umrang. Beru bu ne kenang de zirbo ju keching shi wa ju umrang. Of course, len murji do. Chakale beru bu ne mutha de zir ne gak mechala. De thada shi alo dari wale. Ne ne mutha da shi niyak liya go na ahu umrang. Tulo tata ba, sudo ka ba sho, ne yak liya go juno huang. Yak liya go juno muhu zan zan. Tuda ganda lam long azu juno mala. Tale society jun kuda ye, abu ki kele, ashum ki kele, abu ki kele, aji ki kele, ha de gam macho. Ala lang na mung shi mung do juno yala. Dede she mung shi mung tolu buju ashi mung bui ne bala. Aru bui ne bala. Dede she mung shi mung tolu buju isa tsimi tsugu hamalang ham bui ne bala. Aram ne hadi sa mar jo mung shi mung tolu. Jumo ne beru bu ne she zir buju mur na aya zila kamla de ada shi bu sini side. Chinga bu azo kichi bu murang. Dede she isa lomi khidi atsüba, asa yinangde. Kya ke halan mükhido, jumonde berubo, khumuro, tsünyibo. Ini khide tanyi yejo. Lomi müthidole, isa she müthiane. Juha ini khide tanyila. Lemlong yagle go müthiane. Tuda ganda ha müthiane. Jingza limku. Shanggo ne zaki, kyaka langda za umrang. Mure bayo gachi we, ju kyaka baluane. Lungang lo muju baluane. Muksu lo muju baluane. Dede she hindre jachi de amujo ho de mengami su merangane. Kalan ne kalan kyakalo respect jacha, hindre jacha. Kalan ne kalan muja cha. Azur ni she azur cha, azur ni she azur cha. Azur ni she, ye, isa azur ale, isa gil mari bi adun sa. Hadir le muju baluane. Ami ye ase diki junu muju. Hitler ne, "I'm the dictatorship, I'm the only one, my command." Ini deme command sunu julang yakzana. Ini deme da sunu julang yakzana. De tade bimba ahyam sing azar siksa heng sa ba do. Tale ju mi kha ju isa meden ju bi ni bula. Jumo ne tade ar ki ching abu. Tami mar ki khala khrila la shu. Nisa jak maye be sini sidi khrila la shu. Mujo wale ju nyak ba jam. Disho tade ar ki ching abu. Yi ne bu sibu sini sidi. Len ladi utuki, yi ne bu khrila la shu. Ju lu ba le, isa la la mu mi sandi, ha ta yu makshe. Chaka kim ching, handa bu hode. Aho bu kim, kip kip bu kim, lutu. I, Surya Bung, Speaker, Eastern Naga Students Federation hodenü, Sangphur gilung chaba, isa imchung ra alala gilung chaba yu di alaki. Medin yu mungchin de Gubuk Middle Sporting Club hodenü. Ha football tournament organize to bala. Kini on 5th August. Imung chaba yu hodenü. Makshe, esego. Handubu. Nene isa kilim, nilim nung hode. Chu, thaki. Thaki lumu ching atunur bo, ber bo hodenü. Nimi de, amu chiki kam de aba, diki chu akina do, so. Chage, handubu ne atunur sido.